शमशान में चार खोपड़ी ना पड़ी थी, कुतरा तीन के चाटी रहा था। एक सियार आयो ने उन्होंने कुतरा ना से पूछो, "कार तम तीन के चाटी रहा ने चौथी के नी चाटी रहा?" तो कुतरा ना ने क्यो, "या खोपड़ी शादीशुदा की है, इके इकी पत्नी ने पेला चाटी ली।" हेलमेट से रक्षा, जीवन की सुरक्षा। इंदौर और देवास पुलिस द्वारा जनहित में जारी। कई आई री है बात समझ में तमारी? सावधानीपूर्वक वाहन चलाएं ने सुरक्षित घर जाएं। हो कहे गणपति सरस्वती नाथ, शरणे आया हो, मारी रिद्धि सिद्धि नो रे दातार, वाणी मांगा हो। पुराना अनमोल खजाना में से आपका लिए लेके आयो है कि नेवती का नीर बलिंडे चढ़िया, उड़े फुआरा गुरु तन भिंजिया, जहाँ हरिजन का मन रंजिया, वहाँ खूब लगाया कारंजिया। किसान का छोरा छोरी ना साल भर से रस्तो देखी रहा है देवी ठंड, कि अब या फसल आएगी ना, हमारा पापा कने पैसा आएगा न फीस जमा करेगा, अन तू अपनो रौद्र रूप दिखाई रही, इकालिए हूँ की रियो कि यम्मा, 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 ठंड पड़ देवी जरा कम्मा, कम्मा। मकर संक्रांति का दन भी झोला टांगी लिया न चल दिया स्कूल साहब। हमारे जमाना में तो छुट्टी रहती थी मकर संक्रांति का दिन, दिन भर गुल्ली डंडा खेलता न तिल्ली का लड्डू खाता। धर दिया एक एक रोटा इनके न चल दिया स्कूल ही संक्रांत का दन भी। लो, एक कुंवारा लड़का ने उका शादीशुदा दोस्त से पूछो कि क्यों भैया, शादी में सात फेरा लेती बखत चक्कर तो नी आवे? तो उका शादीशुदा दोस्त ने क्यो कि सात फेरा लेती बखत तो चक्कर नी आवे, पर उका बाद आखी जिंदगी भन्नाटी नी जावे। पतिदेव बेडरूम में बैठे बैठे लैपटॉप पर काम कर रहे थे ने भाभी जी लेटे लेटे मोबाइल चला रही थी। एकदम से पतिदेव के फोन पर मैसेज आया, जो फ्रिज के ऊपर चार्जिंग रखा था, ने पतिदेव झपट कर गए, मोबाइल देखा, उसमें मैसेज था पत्नी का, ने उसमें लिखा था, "आते बखत फ्रिज से पानी की बोतल ले आना।"